Aniu bam khou tei na bammei tuang politics tei ni aniu tina kagi thailou na ge namei tuang e. Sai Nagaland mei tu meic rammei mik rap pai ngam ka the. Aniu rana the khou, nam mang zong ka mammei ni. Meic rammei thu thay pai ngam the kaku, kai guay di thay ngam lana. Isaac Chishi Swu twmei NSCN tuang founder ding cho. Kana pu kahak, Ikato Chishi Swu pak kaimei tuang lam de. Kaba ma na tu pak ngam ka le na. Sai sam nang gangmei ni kathai ngana. Gang kumna kamei ni kathai dut tu nga le kina. Tana bammei tuang pua de, ram mak ku di the, kamei tuang tun ku tei. Kamei tat ka tuang na. Saengmei daihmei guay ni tabui tuang politics, plup bam bo samei kamei how bana. Kazam statement guay twmei guay na how ding the. Lan guan, lan de, even drugs, lan guan le khou phau sini. NSCN tuang top brass guay tu involvement nai ni. Aniu tuang line National Highway 39 and 37 na khou sina. 1 crore nang zauh phungc lou the permit hilou e ne. NSCN guay rui na. Nagaland for Christ. Lou kai tu na mei aniu mei khou. Hiloumei tuang lat keng de aniu sauriu pa ziang sa khou le. Tingkum khai khang nang zauh phungc nuh the, crore khat ti tho. Ai the. Advance lak azu zu gang tiilou the. Crore khat loumei tei rau lang e hap ta rau tan sa ta the. Zauh phungc ta bammei tuang agency guay tuang khou rui na aniu phangmei tuang proof che cheng le kazauh na. Kaniw tei interview swmei kan patmei tuang pua rui na mei ha. Hei the, tei bammei tuang game na. Aniu tuang tawmei guay na rui na nuhmei, nuhmei, nuhmei tan kauna bammei tuang Zailat Wildlife Sanctuary. Khatni 2D, 3D seismic survey. Thau. Lapat nuh khang khou. Nai cho, mak cho, lapat nuh cho, mak cho, azu nai cho, mak cho, mei survey khou sw nuh the twna. No objection certificate tiilou bammei khou thau. Kathau kalau na ramei na. Deputy Ato Kilonser, BS Atem kapu kak rin, suai swlang sw bam ma. Aniu tuang manchan gaymei, aniu khou naina bammei tuang puat thuak gaymei guay ta ti hei, tii pat khang, tii pat khang, tii pat khang. Tat kamei tuang ganv khou, Alpha Geo Oil Exploration rui na, thau la pat khang nung sw bi gay khou ni, kaniw, no, zang sa si kak ti mei na. Mi ganv khou tini aniu khou oppose na, nuh lou kan e. Aniu rui nuh tw mak pui zaeng khou rui na, taanv tini taanc kai na ma, Students Union guay rui na, CSO guay rui ni, nuhmei, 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 ta twmei thu, taanc ngam mak na, tat guay katuang hei na. Isei luan dat tiki, sw dat nuh khang NSCN guay rui na, order ti rui na, khou no, ta sen ka ti khou the pla di da. Hei kummei tuang politics aniu kandih khou na. Karam, Ukhrul tu kathau khou, Chromite pat di na, Ukhrul khou ha. Mei khou ni la ta khang no, ta sen ka ti ning ne ni tho. Chromite khou la pat nuh the, sa ta ning the, suai ti ning the. Chromite tuang puat thuak la patmei ta sa riu. Even JFMC, Joint Forest Management Committee tuang puat na khou sina, Wung Tangkhul Region tuang CAO rui na, chap chana, oppose na statement tii bammei ti zauc ti. Anun tuang tun rui na kanga swmei tuang panty nai san lap tu bam nuhmei tuang puat thuak tun rui na zuan ga lu tu khang twna. Sana bammei tuang politics tu anun tu thaymei na zuang bammei. Oppose bammei kase nai ai how e. Mei kam oppose tei ai tu piakmei na. Sa mak ke. Mr. BS Atem, Deputy Ato Kilonser, nganv ni na, NSCN khou thu, daihmei khou, number two, three khou bammei na. Nang tuang no objection certificate ta withdraw sw, twna ultimatum ti tu play di da, deadline ti tu na. Mi lung khou nang withdraw swmei sa di tu, nang ta twmei aniu cooperate swn tram e. Non-cooperation movement, bai Zemei, Liangmei, Ruangmei, Inpui, Chiru o, Zeliangrong, sa khou na. Mi tuang la tu sa mak. NSCN ta tu sa pe, Atem ta tu sa pe, khou kabam na khou khou hi, kazat kazat, kunumei, kunumei ta kawmei tu, sa zitmei nunc di na. Ai sa nimei tu. Kumlou rui ku plan da. Tatna kau bammei tu thuan ku tina, aniu. Kau ran lu pu na. Sa nimei tuang lat na kabam samei tuang thuan ni salou plan da zam do. Awareness campaign tina, Guaynenglong lung rian rui na, Tamenglong lung rian rui na, or kaza kaza guay sw bammei tuang pua tei. Ai zauc na bam. Gay thei ta bam tina, alung khou. Tiki thu, taanv tangmei ta tuang de taanvmei tiap ta. Kaku, kakhing kamei thu, sa nimei tu mei pu ta tei di na. Kum taruk tu bammei tu order ti bammei pu ta tei. No, nang rui salou kamei tuang lat keng tui. Hanmei tu tuang lat, aniu nuhmei twmei tuang lat keng na ni, sa numei sa pla di da. Mei pu ta tu sa ma. Khou aniu kakuay na khou sang na bammei pua tu. Ai, NSCN tuang order de. Namei di centre tuang order na, na ai gang tuang state government tuang order na ai gang tuang de. Meic rammei nam pu, sipai deploy swna kaza kaza sipai de kum sum sw pla di da. Hei kummei tuang tun de na ni aniu, sa na. Kau samei tei tu hei tini hawai ran pung e. Na NSCN guay de sana bammei tuang game guay de kumna. Kase kumna, highlight saloumei tuang lat bam e. Mazau ka tho, solution hei nai pung e, mak pung e twmei tuang puat guay kumna, latau ika to rui pak kanmei tuang lat bam khou rui proof sw the. Tau hei kakhang kakhang katuang katuang kahi huat a bammei tuang hei mei ram ma. Sema mei guay ni kum ni Nagaland, Naga khang hei kum nuh bo twmei tuang. Eastern ram ni Eastern zato kum nuh bo twmei tuang. Kumna NSCN ka bammei guay ni kadai swna sa di Tangkhulmei guay. Hebron camp pat lana pakmei tuang kan. Gang punimei khang tamei guay na tau khuat patna bam e. Kaniw zam headquarter hei ku close sw khang tamei tuang target sw the. Ze anong ta kamei tuang Republic Day khou sw na si khou di chap chana open swna kaniw tei swna. Hebron na tu bammei ni buza tu tri kadak tau the. Kaba na na mei rammei sw bam tuang na. Kaniw tuang headquarter hei khou di phung ta khang. Kalam do Nagaland, Nagas of Nagaland rui nuh thau twna. NSCN ta di ha. Mei khou tu tabui. Proof nai kana, hei khou ni paksa sa nai na ni. Mei khou tu tabui tuang zeng na sw tu kan khou. Framework agreement twna sign swloumei puat ta kala sa mei sa kamei di. NSCN tuang thu sign ka tuang na. Khat rui na, NNPGs guay rui na, agreed position ka tuang. Agreed position rui sign sw kamei rui na kadai swna, only for the Nagas of Nagaland. Than sa thu, NNPG zam target de, Nagaland Naga na, bammei na. Kaniw zam ta. Heikum pui zaeng khou rui na, Nagaland statehood phang tana bammei tuang kandi di the, 1963 khou ra. Tiki thu, mi tuang naina bammei tuang state akti na upgrade sw khang tamei, Nagaland mei thu takna, lup bammei na. MP khou saruk ti tho, MLA khou tau 60 nai bammei khou na, another 20 hau thu. Hei khou di ding hei plat ri da. Na Eastern Nagaland People's Organization tuang demand khou fulfill swlou, that's okay samei tuang pua ta. Chief Minister ni nuh, Deputy Chief Minister ni nuh, Minister MLAs guay ni nuh, na bam na, na ram khou. Heikum ni mi zaeng khou na, mi ni guay le, tie up swna, CSO guay le, tau hei, meeting kadak, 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 sw nga le na. Tabui bui swna, framework out, agreed position out. Kanei la kai na, common draft kum pa nai twmei na, Nagaland mei guay le sa ma. Ga khat ngan tuang zauc te tu, gam tang na ra. Government of India rui tau formal talks khat si invite sw dam na kana. NNPG te kian, NSCN IM te kian. Tuang sai mei te kian. Formal talks tau ta kai na tu accept ZUF ne tau. Ani hau tu thai mei kanu ne talks ta ra mei tu tau tau sw na tho. Kadak dak kaniw ariu bam te tu formal talks ta mei na. Just informal swmei tuang tatlua lianglouna khat khai kum mang tha, nau bammei kara pou, uncle mei ba khou kum mang cho ta kummei tuang ni. Kamei di Mister Kitobi nang khou, a kum mang cha nang split sw guat, gang kariu ta si ta bammei khou kum kummei tuang nai cho ta kummei tuang, lat gay khou na, sauriu tamei tuang lat de na. Political swmei tuang luan khou, tuang tin na official talks tuang ram hei rap lai za. Mei khou sa tu, aniu na, informal talks tu ai ni sw di ni, sai luan date 10, mei bu tuang 10 na khou tei, Guwahati khou, akai lang mei bu na, Mishra le, Rajesh ta ariu ta tina. Mei ki talks se ta sa mei na pla ta. Political talks swmei tuang, informal, I mean, formal swmei tuang talks. Tu back back mei, political issue tuang luan khou, pari ra mei ta tai di na. Formal talks ta kai na bammei hei, aniu ra na thei mei tuang hei, ma back back mei tuang nai the, hei zaeng khou na, agreed position khatni framework agreement tu tang miang nung kummei tuang nai the, hei zaeng khou na. NSCN, NNPGs khou tu nung tuang, tham sa tha. Tei wo khou, tei kari wo khou, khat la khou twmei tuang hei nung de na, NSCN nung hei na. Tabui tuang se, aniu di ke, na bammei tuang national movement khou, issue khou carry swmei tuang aniu di ne. Aniu di na, phungc a bammei tuang, framework agreement na khou thau sw nung twmei tuang. Twna, kau e na. ENPO tuang luan khou, khat khat tuang luan khou, kumna, Rising, Kilo, Kilo sa, ting sang na phungc gang lau twna, steering committee tuang, convener sw da bammei pu twni. Lat sa ma lana, mei rammei tuang nonsense lou pu de, apology sw kamei tuang pu. Mei guay na how e, sa guay ni thay tuang e. Ai lat ding e twni. Mei rammei thu mei phau ti sa ngammei na. Nang sorry sa mei tu nai de tho. Tamei tuang lat, thingmei bang kamei sa ma ngam mana, apology letter kamei hi ti na, Rising na. Heikumhmei tuang stage khou bam bam tuang ni the. Tangkhulmei ni, tau anywhere tana sa bam tuang ni the, senior leader ni kam ta. Ting seng seng, Zeliangrongmei le anun ting suak nung tarap mak e. Tau tau, aniu kase. Latu lang mei tuang ngai khou. Aniu latu na kru na sw bam pala de. Karapmei tuang meeting khou. Mi hi, Anthony Shimray, Chief of Army Staff ni sa bammei tuang la de na. Asan pulak he, tam na. Sam mei zai, mei zai nai twna. Mei kandi, mei kandi nai twna. Suai mana, zai na kha tu, Zeliangrongmei le, aniu. Ta tam bi gan nai bam ni twmei tuang la. Pai nang vision na, hak na sa na bam mei pala di da. Kum di ki aniu ma sai no na tu, khou hei, mei rammei mai zuang na khou, ta dong dong ni. Asai na sina, message tha dong dong ni, sai tuang meeting khou, left hot pa kai rau de ni. NSCN guay tuang message khou plat ri da. Meeting mang le phone pa kai rau ne ni. Ai kum mei tuang, ai kum ruang mei na nung ni na sa bam mei khou plat ri da. Mei ram mei ri tu pheng hau na, ze na ka tu mei bam, mei kan di zuan na ta kan ni de bam tu. Ku aniu na nung ni khou ri. Ram, Satan na mei tu kia ko aniu pluk na ta bam tu. Mei khou the aniu, mei ze si na. Hei ziang khou than na sa khang, it is the time to build our own house. Mei kai, mei kai siam na. Nang lau hu pat mak na, mei ram mei tuang lau hu kha ta na sa di lu nang lungsi ni dai na. Tu plat di da. Nang tuang lau hu tu parai tu na. Ku mei di tu mei ram kha ngam mei na ni. Mei tuang puat de aniu sa bam mei. Naga nationalism ta aniu khasi lou kai mei tuang puat mei plat di da. Naga independence pam ka di gai mei na. Khuan na bam tuang ai. Tiki thu, Naga nation kasiam na khou aniu pa tai sa mei tuang tun tu, kaniw thai tang hou mei na plat tei da. Mi ziang khou na aniu ka khou, ma gap nai na ni bam tuang e, mei tuang la dam tei ni, mei guay na khou kumna, salou ni mei tuang the, tabui bui bam sini, aniu bam khou kamei Ukhrul tai mei da, aniu bam kai ka gualou puni dei sa bam mei di, sum ling e tu puni zian na kha. Nang ni ni chak zauc lou na. Hebron khou na ta parap pi ganv khou. Thau rei khou tu Nagaland mei guay nuh lou twna khou zat ti kuay na. Mon zat tu na adu da Burma tan hei tan tuay na. Tau thu aniu zat na pat puni na. Aniu zat tu aniu tuang ram kan na na ma tu puni na. Kan kai puni na kai na aniu khou nai mei tuang puat kam hei. Chap ta na hung tu lou du puni hei kadui nga guay ha. Tau ma mak hei tu hang ka lou tu na tat puni na. Mei tuang preparation hei kaniw kasiam na bam mei na. Hei ziang puni Eloi Hau Battalion twna. Wat kabam nan tu. Zemi ram nan tu. Oh, Laisong. Laisong area khou Eloi Hau Battalion nai mei na kau mei da. Hei di Tri Junction tai na. Assam ken Manipur ken Nagaland ken tai na mei tuang area khou na. Kalam do, Tamenglong Muhur che nung zai ta ni na, pak thau zai ni na. Mei tuang tu ni sian pat mei bam ni tuang ka tu, hau da ka thin si. Mei tuang tu ni kai kat ni si ni na. Hei ti khat the. Kumna ze ano, zat tua nang brigade nang kasiam na khou hei, Lungba le, Ruangdai, zai kai phun area kai, problem mei bai ticket sian nang kai ni tuang game, highway kai tuang thei ki tu, lat nai the, chana ni sa bam ka tu, sian pat ti luai the, aniu ring the, mei tuang puat ka ni tei tuang na. Sian ka tu kha bam tu na, ka tu, tabui tuang ziang, zat tua nang da, brigade, ti kai bam tuang tuang, aniu sam tu. Aniu tuang ra, bam na aniu, kalum man mei de na, aniu pu pau guay. British mei ta nang thung ngam na thung ngam mei tuang puat. Kan ni na kan kapan ti kat palou mei pu ta. Kau brigade na na tuang zan nan palou na. Ti ta hak na mei tuang tu plat di ta. Aniu ta ti thiam na mei tuang puat. Zeliangrong mei mei ti claim sw mei na. Nung mei na sa mei na. Hei kum mei tuang aniu ta ti kum na nung nung mei tuang ho dam se nung de tu mei tuang kia ko. Aniu ta use sw gam mei pai na ting se de. Hei ziang mei tau tho. Kaniw ni, kaniw lang lang tuang ta na ta bam mei so. Hei ziang mei sai tho. Aniu tuang future tu mei ko. Zeliangrong mei tuang political movement ham ana, aniu khang seng bai ni ma, mei tuang puat hei. Mei guay na, thai chui lou khou, mei tuang lai bam hei. Salou mei tuang the, kai kai ku ku, la thei sa tana, bahap ta si mei, ni nai lam no e. Khuat mei guay re, king lam mei guay re ma, suk ta khana rau ke the, la guay pata. NSN ta lou kai na, aniu salou tram mak e. Or mei guay ta lou ku na lou kai na salou tram mak e. Mei kai kai khun suk de na. Aniu tuang kai khun ta tho, kasiam ta khou. Na mei ra na tuang kai kasiam hei, kung ngak na kai kasiam luai kha. Ka kai pou kap rui na kumna thui pun kai sw bam mei tuang nai ko. Mei hei mei ram na re sa bam mei tuang nai, nai tuang na. It is very hard or difficult to build a house when the owner of the house itself is pulling down. Sa na nai na. Ka kai pou rui na thui tun lou pi phai na ho. Thui de, pa pat gu na ho, pin ma lou tu na tu. Kai hei kasiam luai siam tuang na ni ko nai na. Hei tu the, thau kum ek se, zilang mo na kan, zuang gu na kau na san thu pat bam tuang. Thau kum re, hai, hai, ta na ma. Gen kan bam tuang. Mei kuri nai pat jan ka movement ne, ta phau ka kan la bam ne la ta. Mei guay na sam na la ka na, one, two, three tu bi gai khou. Rit ram mei tuang thing gu, tau bu ta se no, ka kheng thau ngam tu de. Mei di kumna aniu sam na sai ta gu ta khou tu mei tuang la dam mei. Mei guay na khou beng lou ni mei tuang the, mei guay na da gai na thang ku the. Zeliangrong, ring the lou. Daina thungku the, niu tuang Retired General Jianchui Kamei, Chairman ZUF na, Zeliangrong mei guay tam ni gap pat mu khang, khatni aniu rana kaikhun kasiam khang, meic kai